Il a toudis vu mau vîr l' Losse Roux, mais d'puis qu'il est marié avec Angèle, c'est co pire, pasqu'il est jaloux. I leu-z-a v'nu eune idée. I s'ont dit qu'in faisant l' leu warou, i d'allot faire tell'mint peu au Losse qu'i n'oserot pus jamais widjer de s' maison par nuit. Mais il a eune saqué qu'il avot oublié. C'est que l' Losse Roux n'avot nin peu d' nérié, et que, in faisant l' leu warou, on l' devient. Si 'ne saquî fait l' leu warou un cop, après, i n' sait pus s'in impêcher. El semaine d'après l' baptême, el nuit du verdi, el Losse ervenot du bos. I d'allot par les erwelles pour nin s' faire ermarquer. In arrivant à l' fosse de Grisœul, el Losse vot, au mitan du quemin, eune saqué que, dins l' noir, on arot pouvu prinde pour un gros sac. Tout d'un cop, ça s'a mis à quate pattes, et ça a commenché à grouler. « Tiens, qu'il a dit l' Losse Roux, m'attinds que ça pourrot bié ête un leu warou. » Et i li a baillé un cop d' ranchot su s' tiête, que ça a sonné comme un cop d' grosse caisse. El leu warou a queu su s' cul. Mais tout si rade i s'a r'levé, et il a déserté à quate pattes, in criant comme un fichau. El Losse Roux a continué s' quemin, in arlochant s' tiête, et in disant à li-même : « Pauv' biête, dje n'aros potête nin d'vu taper si fort. Potête qu'elle n'in voulot foc qu'à m' lapin. » Et tout in busiant ainsi, i s'est arrivé à l'erwelle du Couvint. Vous l' savez bien qu'aujourd'hui, c'est eune petite erwelle à crottes, intre deux hauts murs. Même in plein jour, on n' vot nin clair à ses pieds. El Roux avanchot comme un aveule, avec s' baston devant li. I n'avot nin co fait 10 pas qu'il a sinti eune saqué avec s' baston, in plein mitan d' l'erwelle. Ça s'a rué sur li. Heureus'mint qu'i t'not s' ranchot à deux mains. Il a tapé drot devant li. Et el cop a queu. On a intindu comme eune branque qui squetot, et tout d' suite après, on a co intindu eune saqué qui jumichot comme eune vaque montée. Et après ça, pus rien. À part pataplac, pataplac, pataplac. C'est l' biête. I n'a foc qu'eune biête pour courir ainsi. C'est l' biête qui désertot. El Losse Roux a dit à li-même : « V'là co un leu warou. Qu'est-ce que c'est de çouci ? I m'in veut'te. I va falloir faire attintion. Jamais deux sans twas. » Et il a continué, drot devant li. Quand i s'est arrivé à l'erwelle du Juge, el belle étot l'vée, et on viot pus clair. I n'avot rien à l'erwelle, mais su un mur, il avot comme un gros paquet. Çoula n' bougeot nin, mais çoula avot des yeux comme des yeux d' cat-cornu. « V'là l' troisième », qu'il a pinsé, el Roux, in serrant s' baston, faisant chenance de nérié. Et il a continué tout bell'mint, in chufflant intre ses dints. Jusse à c' momint-là, l' leu warou s'a rué sur li. Mais l' Roux a r'culé d'un pas et i li a foutu un cop d' ranchot à ses pattes de padrî. On a intindu crac, et l' leu warou n'in d'a nin d'mandé de pus, i s'a sauvé su twas pattes, in cahulant comme un tchien qu'a un poêlon à s' queue. « Espérons que c'est tout, qu'il a dit l' Losse Roux à li-même. Twas su eune heure, in v'là assez. Pour mi, d'a un au Pasturage qui fait l'élevage de leus warous, et il a choisi c' nuit-ci pour déserter. Quand dj'el dirai à m'man et à Angèle, elles ne voudront nin m' croire. » Tout in busiant ainsi, i s'est arrivé à s' maison. I s'a mis à pieds d' cauches. Il a mis l' lapin à l' burguet, et il est d'allé s' coucher adlé Angèle, sans l' ravier. Pindant 8 jours, on n'a nin vu les twas garçons du Marlot. Mais, un jour au matin, que l' Losse Roux étot widjé eune miette pus timpe que d'habitude, i l's a vus qui s' déwannottent de leu maison pour aller à fosse. Mon Dieu Seigneur, qué jeu ! El prumier avot s' tiête affardelée vins des loques, avec s' bounet d'zeur. El deuxième avot s' gauche bras qui pindot sans boudger. Et el troisième, i bostillot comme s'il arot eune gambe de bos. El Losse Roux a tout d' suite compris que c'étot yeusses l' leu warou, qu'il étot ardevenu des djins, mais qui continuot à sinti l' cop d' baston. À partir de c' momint-là, tous les ans, pindant l' nuit du Saint-Jean, par n'importe qué temps, à 12 heures par nuit, à 1 heure au matin, on intindot twas leus warous huler su l' terri de l' Boule. Un au cop, ou bé tous les twas inchanne. Ouh ! Ouh ! Ouh ! Un jour, el pus vieux des Marlot est mort. Et on n'a pus foc intindu deux leus warous. Et quand l' deuxième est mort, on d'a pus foc intindu un. Mais c'ti-ci, c'étot l' pus jonne, et il a vi vieil. Ça fait que pindant des années, on l'a intindu huler, tous les ans, par l' nuit du Saint-Jean. Ouh ! Ouh ! Ouh ! Ça étot tell'mint trisse qu'on arot bié brai, et qu'on bouchot ses oreilles pour nin l'intinde, et que les infants s' raviottent in triannant à leu lit. Ouh ! Ouh !